Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Дотр бәәх уснд заһс бәрдг заһсчнр хаврин көдлмшин аш диглв. Хаврин заһс бәрлһнә кем эклсн цагас авн 22 участксар 25 һар тонн әмтәхн усна заһсд бәргдв. Азов-Хар теңгсин заһсна эдл-ахун аһуд заһс бәрдг зокалар хөн сарин 1 шинәс авн ямаран чигн уснд заһс бәрҗ болшго. Иим зокал җил болһн цуг заһсин туст тәвгднә. Хальмгин селәнә эдл-ахун министерств промышленн кевәр заһс бәрдг усна аһуһар оньдин мониторинг давулна. Лысый Маныч, Пролетарск усна саңгин, Строй-Маныч булңгин заһс бәрдг участкар промышленн кевәр заһс бәрх бооцана зәрм пунктсар зөв эвдгдсмн. Эн заһс бәрдг участксар олзлҗах күүг медүлҗәх темдгүд, заһс бәрдг участксин эрг санитарн болн йиртмҗ харлһна некврлә ирлцҗәхш. Заһс бәрдг зәрм участксин олзлҗах күүнә дааврар күцәх харул уга болҗ һарв. Күцәсн хәләврин хөөн олҗ авсн дуту-дунд, заһсна участкс олзлҗах улст йилһгдсн дуту-дунд заагдв. Хальмгин селәнә эдл-ахун министерств промышленн кевәр заһс бәрҗәх цагла цуг неквр күцәх кергтә гиҗ саглҗана. Эн җил «Мөңк полк» акцин орлцачнр әәмшг бәәх учрар уульнцар болн талвңгудар йовшго. Алдр Төрскән харсгч дәәнә баатрмудын санл тевчҗ, «Мөңк полкин» акциг талдан кевәр давулх селвг өггҗәнә. Дәәнә плакатын мультимедийн һәәхүл давулсн кемд 15 видеороликуд белдгдв. Ролик болһнд Алдр Төрскән харсгч дәәнә цага плакатмуд сергәҗ үзүлхмн. Тер цагт иим плакатмуд советин иргнмүдт Диилвриг ямаран чигн үн өгч өөрдүлх седкл үүдәдг бәәсмн. Эдн ода чигн эн цага әмтнә, дииләчнрин үйнрин зүркиг бахмҗар дүүргхмн. Барлсн плакатмуд QR-кодта, мөңгн угаһар олзлдг «Диилврин героймуд» мобильн приложенис буулһҗ, билбордт, зогсалмудт, зарин самбрмудт, паркст, цергә туурмҗин һазрт болн музейн һәәхүлин площадксар зүүҗ болҗана. Хальмгин үндсни архив цуг Хальмгин улсиг, кемр Алдр Төрскән харсгч дәәнә цага элгн-садна зургуд, документ бәәхлә, үнллһнә болн шинҗлт кедг, хурадг әңгүр авч иртн гиҗ сурҗана. Иргч үйнрин төлә мана тууҗиг хадһлх кергтә. Энүг тадн эврә дөңгән күргҗ чадҗанат. Зургудыг болн документсиг авч ирсн күүнәс авч, тоод орулҗ, цифр олзлҗ сүүдрлҗ, хәрү эзнднь өгхмн. Тодрхаһар 8 (84722) 4-09-16 телефона тойгар җиңнүлҗ медҗ болҗана. Хальмгин заллтын цутхлңд хаалһс делгрүллһнә тускар шуд эфир болв. Олн әмтнд сурвр тәвсн хөөн әмтн дунд бачм төрмүд гиҗ тоолгдҗах төр болҗ хаалһин бәәдл орна. Эн төр социальн харслтын болн ЖКХ-н хөөн һурвдгч ормд йовна. Ил күүндврин йовудт Хальмгт хаалһ яслһна болн әәмшг угаһар автокөлг заллһна ик чинртә төрмүдәр күүндвр тогтагдв. Хальмг Таңһчин тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахун министрин цол цаг зуур дааҗах Юрий Ользеевин келсәр, хаалһин отрасль делгрүллһнә халхар ик сән көдлмш кегдв. Элстд Диилврин өдрт нерәдсн субботник давв. Энүнд бизнесин, предприятьмудын, организацьмудын, министерствмудын, ведомствин көдләчнр, элчнр орлцв. Элст балһсна администрацин элчнр Элст балһсна көлгнә көдләчнртә хамдан Сән-Белгнә уульнцин салан хойр хаҗуһар санитарн цеврлт кев. Дәкәд болхла Городовиковин нертә уульнцин ноһан урһмлын әңгд болн Элст — Ремонтн замин участкин хаҗуһар көдлмш бас давв. «Энергосервисин» көдләчнр болхла 8-гч микрорайона өөр бәәх нег сала цеврлв. Элстд мөрн сарла санитарн цеврлт болсмн. Энүнд министерствсин, ведомствсин, организацьмудын, предприятьмудын элчнр, олн давхрта гермүдт бәәх улс болн эврә гермүдин эздүд орлцв. Зәрм автокөлгнә эздүд хог-богин контейнермүд тал шишлң техникин өөрддг хаалһ хаана. Аштнь хог-бог дүүрсн бакмуд дүүрң үлднә. Олн давхрта гермүдин эздүд коммунальн церглтүр телефоһар җиңнүлҗ, цаглань бог зөөҗәхш гисн гемшәҗәх эрлһс орулна. Хаалһин җисәнә зокалар кемр зогсҗ болшго гисн темдг уга болхла, машиг зогсаҗ болна. Кемр эн зокал эвдхлә, ялыг административн комисс тәвнә. Болв хог-богин контейнер өөр кү зогсаҗ болшго. Тиигәд региона операторин көдләчнр автокөлгнә эздүдиг Элстин гермүдин өөр хог-бог хурахд харш бичә күргтн гиҗ сурҗана. Удл уга «Келн-улсин зөөр» мобильн наадн бичкдүдт хальмг кел дасхд дөң болхмн. Хамдан эн наад бүрдәхин төлә таңһчур Санкт-Петербургас IT-эрдмчнр ирсмн. Эн төсвин һардач Аркадий Муниевин темдглсәр, дуудсн эрдмчнр наад бүрдәхд дөң болсн деерән бәәрн баһчудт цифровой эрдм дасхд нөкд болв. Таңһчин орс драмин болн шог наадна театр Алдр Төрскән харсгч дәәнә Диилврин өдрт нерәдҗ наад белдҗәнә. Евгений Шварцин «Нег сө» наадн Алдр Төрскән харсгч дәәнә цагла бүслгдсн Ленинградт бәәсн улсин өдр бүрин тускар үзүлҗәнә. Эн тууҗд дән болҗасн балһснд эк көвүһән нег сөөһин эргцд хәәҗ йовна. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Амрлһна өдрмүдән тустаһар давултн. Сән менд, байрта харһий.